Regra, kódigu konduta dos alunos e profesores ne'ebé mak husu ema atu iha komunikasaun di'ak, iha respeitu malu, i iha kria ambiente ne'ebé mak di'ak, ema barak dehan ida-ne'e mak agora sai problema, tanba ita labele baku sira. Kuandu ita baku sira, ne'e ita sala. Maibé ohin peskiza hatete katak, kuandu labarik ida bele aprende iha ambiente ne'ebé mak seguru, nia hakmatek, profesór esplika ba nia halo didi'ak, profesór komprende, komunikasaun ne'e di'ak, labarik ne'e bele aprende liu. Tanba ne'e teoria, ne'e peskiza mak hatudu. Tanba se ita aprende matemátika ho ta'uk, ita sei labele aprende, tanba ita aprende, tanba ita ta'uk de'it, ita karik dekór, maibé ita la komprende konseitu ne'e. Tanba ne'e, hakarak lakohi, ha'u la sujere ema atu baku labarik sira, ka atu halo violénsia, wainhira hanorin sira. O zero violénsia, sin, klaru. Ita nu'udar manorin, oinsá ita atu uza métodu ida ne'ebé mak di'ak liu iha sala laran. Ho nune'e, se karik kanorin sira maka barullu ka sira hanesan nakar, book malu karik iha sala laran ita labele uza baku. Tanba ida-ne'e bandu ona, ita uza métodu oin seluk, oinsá sira atu hakmatek. Ho nune'e, ita fó sansaun seluk, hanesan fó tiha livru ruma ba sira lee, ou fó mós servisu ruma ba sira atu halo, para bele hakmatek sira iha sala laran. Durante ne'e mekanizmu sira-ne'e aplika ona ka oinsá? Sin, mekanizmu hirak-ne'e iha ha'u-nia eskola ha'u aplika. Ne'e zero toleránsia. Katak oinsá ha'u nu'udar ema edukadór, ha'u eduka labarik sira hanesan mós ha'u-nia oan rasik. Se karik ita uza baku mak labarik sira sei ta'uk atu mai eskola.